Jam 10. Hanya di channel Black One. Yoi, saksikan terus channel Wong Kito hanya di Palembang, channel Black One. Oke, thank you. Kau dapet job banyak. Berarti lah sudah mulai ini, ya. Hah? Kemaren tuh ado yang di ini, ado yang di mano? Di itu. Itulah ku bayar ke utang Nashira Corner. Tidak, yang habis itu kan banyak kan, kalo masih dapat job kan lah sudah ini lagi kan, dak ado terlalu tertutup lagi kan. Apa masih? Iyo, tapi caknyo masih cak nutup-nutupi cak itu nah, idak ado, cak mano e, kemaren tuh kami kemaren tuh dak boleh live Instagram selamo acara itu, dak boleh live, dak boleh live sosial media. Cak nutup-nutupi jugo lah. Iya. Iyo. Cak nutup-nutupi jugo lah. Kita ni kayak dijingok uwong. Bikin acara dak boleh live Instagram, masih nutup-nutupi juga caknyo. Iya, iya. Tapi kami tuh di hotel kemaren. Tidak ada terbuka cak itu. Tapi rame juga yang undangannya sampe ada nak kali 1000, kali 1000 undangan. Rame jugo. Lebih pacak-pacak. Protokolnyo kan masuk situ, mungkin cek dulu suhunyo, cuci tangan dulu. Dicek idak. Idak caknyo. Pas masuk Cabul. Pas masuk hotel tuh e, pas masuk hotel cak ruangan itu e, cak apa tuh, cak ruangan acara itu e, cuman cuci tangan bae cak itu nah. Idak pecak di mall e. Sampe di apa, yang apa, ditembak yang ini cak ini nah. Itu be, cuci tangan be. Dak katik yang nyuruh, cuman apa, inisiatif dewek. Kau jadilah Bella e di situ e? Idak. Baju cowok, gilo. Oh. Acaranyo acara pecak. Tapi yang cak yang sebelumnya kau jadilah Bella itu? Acara resmi. Yo, yang aku jadilah Bella itu di ini, apa tuh? Tertutup jugo itu. Caknya dak ada boleh terlalu rame, acara yang 17-an itu nah. 17 Agustus itu nah. Cuman undangan bae. Tertutup pecak di Jakabaring e. Dia tuh acaranya tuh di dalem, pecak rumah makan cak itu nah, tertutup di pager. Tidak ado terbuka. Lah sudah banyak e job. Lah sudah Idak ado jugo. Iyo. Tapi jadilah kan daripada kemarin-kemarin kan masih ini. Iya. Nah, dak katek nian kan. Jadilah. Pacak bayar utang. Pening kepala tuh. Terus Bintang Podcast di channel YouTube Black One. Setiap hari Senin pukul 10 pagi. Dan jangan lupa like, comment, dan subscribe karena subscribe itu gratis.